लो हिंगाड़ा ले लो, हिंगाड़ा लो। बिल्कुल ताजा ताजा, बिल्कुल शानदार फ्रेश हिंगाड़ा। बिल्कुल वाजिब दाम लगे दांगा। आओ, आओ, आओ। भाई साहब, बहन जी, हिंगाड़ा ले जाओ। कई बात है यार, घणी वार हुई कोई आई नी रह्यो। का रे भाई, कई हिंगाड़ा लायो कई? कोनी, होना चांदी लायो। का रे तू अबार तो कई रह्यो तो हिंगाड़ा लायो, ने होना चांदी लायो तू तो, हैं? अरे भाई साहब, थाने मालूम है कि हिंगाड़ा वारो है, हिंगाड़ा वेची रो, तो हिंगाड़ा ही लागा के, होना चांदी थोड़ी लागा। कजी पागल है कि वातां कर रहा यार थी भी सुबह सुबह। ए, तू मारती ढंग ती बोल ले, नी तो तू ने तारी विक्की है, दो ही ऊंधी कर दूं यां, कई? मारती पंगो नी लेनो, पहलवान है मारो नाम, कई? ओ, लो भाई साहब, छोड़ो यार या बात थी तो। लो, हिंगाड़ा तोलूं कई? 1 किलो तोलूं कि दो-एक किलो तोलूं? अबे यो लेन पे है के, हैं? लो, बोलो नी, कता तोलूं? पेला यूं तो बता, कई भाव है? कता तोलूं! तू होना चांदी लेवा जातो होगा दुकान पे, तो वना भाव आवे, पेला ही होना चांदी ले आवे कई? पेला भाव तो पूछतो होगा कि कई भाव चल रह्यो। लो, 40 रुपए किलो का, ले जाओ आप तो, बिल्कुल सुपर। क्या ताजा ताजा? कणा कसे तो हड़िया हड़िया कमलाया थका ने वासी रा ने। वाह, था मन नी माने तो दई दे। 40 के, 40 रुपया का 10 और ज्यादा दूंगा, 50 ही रुपया में देतो वे तो दई दे। वाह, मु तो आपके 40 ही लगी रहो, तो आप 50 दई रहे तो कई बात कोनी। लो, 50 दई दो ने ले जाओ 1 किलो। कई 1 किलो 50 में? पूरी हगरा मोटरसाइकिल हमेता, पूरा 50 ही रुपया में, हिंगाड़ा ने हगरी शाक भाजी ने सब 50 ही रुपया में देतो वे दे, यूं कई रहो मु। कहूँ यूं का करो अन्नदाता, हैं? 40 रुपया किला बेच रहा हूँ मु, ने थी 50 ही रुपया में मोटरसाइकिल ने पूरी शाक भाजी को ठेलो ने सब ले जाती, तो यहाँ का तमाशा थोड़ी चल रहा है। मार तो ऐसा कोई जरूरी कोनी लेना, ता देना वे तो दे, एकदम मु यां चाल्यो। जाओ यार थी यहाँ थी, 50 ही रुपया में कोई आवे की? वातां कहते हैं। देखो दर्शकां, कसा कसा लोग आवे। मु यहाँ 40 रुपया किला में बेची रो, ने तो पूरा 50 ही में आखी मोटरसाइकिल ले रो है। हैं, या को बात हुई के बे यार? हैं, देखो, भले को जमानो नहीं रह्यो यार।